أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله حق حمده. الصلاة والسلام على رسوله وعبده وعلى آله وأصحابه من بعده. صلاة وسلاما دائمين متلازمين على سيد الكونين والثقلين وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, ваъза-насигьатыбыз Разикъул арзакъ, адамгъа тарыкълы болагъан яшав гьалында ва Аллагьу Таала оьзюн кюйлейген ризкъыны гьакъындан. Къуран каламында Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من الطيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. آمنوا, гьей иман салгъанлар, гьей иманы барлар, Аллагьу Тааланы танглагъанлар, Аллагьу Таалагъа таянгъанлар, хас Аллагь учун къуллукъ этегенлер. كلوا من الطيبات ما رزقناكم. Ашагъыз ер юзюнде биз сизге берген таза ризкъыны, таза ризкъыдан да гьалалын ашагъыз. Гьалал болуп тюгюл эсе таза болмас. Таза, гьалал, гьалал тазадан бир-бириндендир. واشكروا لله, шюкюр этигиз Аллагьгъа. Гьалалын да ашап, тазасын ашап, Аллагьгъа шюкюр этигиз. إن كنتم إياه تعبدون, эгердим хас Аллагь учун буса къуллугъугъуз, эгердим бир Аллагьгъа баш ие бусагъыз, шюкюр этигиз. Башгъа Къуран аятында айта: يا أيها الناس. Биринчисинде айтды: آمنوا, иманы барлар. Гьали айта: يا أيها الناس, бар халкъ. كلوا, ашагъыз, مما رزقناكم في الأرض. Ер юзюнде Аллагьу Таала ризкъы берген, حلالا طيبا, яхшысын, арувун, гёзелин, асилин, гьалалын ашагъыз. Гьалал ризкъы гирсин ичигизге. Гьалал ризкъы ютугъуз деп айта Аллагьу Таала. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Аллагьу Таала оьзю де арив, гёзел затдыр бир. Ай, Аллагьу Тааланы гьар бир иши, Аллагьу Тааланы береген, юрютеген дюньяны къайдасы гёзелдир. Гьар бир Аллагьны иши гёзелдир. Ва Аллагьу Таала бир арив затны, асил зат болуп тюгюл эсе, таза зат болуп тюгюл эсе къабул этмейдир. لا يقبل إلا طيبا. Таза зат болуп тюгюл эсе къабул этмей. Бусурман адам гьарамны ашаса, гьарамны ичсе, гьарамны ютса, ва намаз да къыламан, ораза да тутаман, ярай, заманда бир муну да ашап къойма, Аллагь къабул этмейдир сени амалынгны деп айта. Пайхаммарлагъа буюрду Аллагьу Таала: гьалал ризкъы ютугъуз, гьарамны Аллагь къабул этмеймен деп айтды. Оьзге бусурманлагъа да буюра: гьей муъминлер, иманы барлар, бары да халкъ, гьарамдан сакъ болугъуз. ثم ذكر الرجل يطيل السفر. Мисал учун, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде алып геле бир мисал, уьлгю учун, сапардагъы адамны. Гьали бизин сапарыбыз машинлер булан, самолётдур, поезддур, исси ер тюгюл, салкъын ерлер, кондиционерни тюбюндедир. Расулуллагьны вакътисинде сапаргъа чыгъагъан гиши пустыня деп айтып, къайырчакъ топуракъда узакъ заман, узун ёл юрюй туруп, уьстю терге батгъан, насгъа батгъан, уьстюню чирик къайдасында, أشعث أغبر деп айта гьадисде, чачлары чанг, нас, пис уьстю. Шо адам гетип бара деп айта. ثم يمد يده إلى السماء. Бу адам къолларын кёкге гётерип тилей: «Я Аллагь, я Рабби, я Рабби», – деп тилей кёкге гётерип деп айта. مطعمه حرام, муну ашаву гьарам, مشربه حرام, ичиву гьарам. وغذي بالحرام، ملبسه حرام, гийими гьарам, бу гьарамда оьсген. فأنى يستجاب لذلك؟ Ким бережек бугъар жавап дуасына? Кимден гележек бугъар рагьму? Къайдан гёзлей бу адам рагьмуну деп айта. Бу гьадисге шаригь шаргь этеген заманда булай маъна ала бу гьадисден. Расулуллагь о сапардагъы адамны оьзюн айтмай, шону булан тенглешдире халкъны. Бар заты батгъан, чирик, нас, уьстю келпети таза болса да, арив болса да, ич яны, оьсюмю, гийими, яшаву, ашаву, бар заты гьарамда оьсдю адам. Дагъы да къолларын кёкге де гётерип, Аллагьдан бир зат гёзлейди. «Я Аллагь», – деп айтып. Шогъар ёкъ. Шогъар дуасына жавап болмас, деп айта Расулуллагь. Гьали тенглешдиребиз оьзюбюзню гьалыбызны. Бары да оьзюбюз ютагъан ашыбыз, ичеген сувубуз, ичгилерибиз гьалалмы, гьараммы? Нече керенлер юртгъа алып гелип, тыш якъдан донгуз сатагъанлар болдуму, болмадымы? Оьзюбюзню ерибизде мунда яшайгъан бусурманман деп айтагъанлар донгузну алып сатагъан болдуму, болмадымы? Шо донгуз алып ашамакъ учун очередь тутадыкъмы, тутмайдыкъмы? Аллагь гьарам этип тура, сатмагъыз деп айта, ашамагъыз деп айта. Къабул этмеймен бир амалыгъызны да, дей Аллагьу Таала. Бу дагъы да, бу гьарам темагъа дагъы да къайтып гирежекбиз. Шуну булан тенглешдиремен Расулуллагьны сёзлерин. Пайхаммар тюртюп тура, буюра: «Сакъ бол, бусурман. Шо чирик адамны мисалы сени мисалынг. Сен бары да ютагъан ашынг бисмиллагь буланмы? Бары да ичеген таза гьалал ичкини ичеми экенсен, яда гьарам ичкими экен сени яшав гьалынг?» – деп айта Расулуллагь. «ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا». Эгерден бусурманлар, шагьарны агьлюлери яда юртну агьлюлери, آمنوا, иман салгъаны буса, иманып, инанып Аллагьу Таалагъа, واتقوا, къоркъгъан буса, «لفتحنا عليهم», Аллагьу Таала шолагъа ачарды уллу къапулар деп айта. Алай къапулар, оьзюнде «بركات من السماء والأرض», кёкню де, ерни де берекетлерин берерди шолагъа деп айта. Инангъаны буса, сонг къоркъгъан. Иман, сонг къоркъув деп айта. «لأهلكهم», Аллагьу Таала гьалак этди оьзге къавумланы. Расулуллагь айта Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам: «Гьей Мугьаммад, бусурманлагъа билдир, эс тапдыр, алдагъы къавумланы да Аллагь гьалак этди ашы саялы, ичгиси саялы, ичими саялы. Гьалал тюгюлдю оланы бир заты да. Олар инанмады, къоркъмады Аллагьдан. Къоркъгъаны буса, инангъаны буса, بركات من السماء, Аллагьу Таала буюрарды деп айта янгургъа: «Гьей янгур, тёк чю сувунгну берекетли къайдасында, берекетли кюйюнде етишдир чи гьар ерине», – деп айтып буюрарды деп айта. Аллагь болмаймы акъуба берип? Аллагь болмаймы кёкден таш явдуруп, буз явдуруп сюйсе? Валлагьи, бола. Ерге буюражакъ: «Гьей ер, сен берекетли алым алагъан кюйде берекетли емишин бер», – деп айтып буюрады деп айта Аллагьу Таала. Баракат деп айтагъан не затдыр? Берекет, алимлени тилинде, خير كثير, кёп. Биз гьар затда, аз затдан кёп болуп къалмакъ. Шо берекет деп айта. Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны асгьабалар очередь тута болгъан Пайхаммарны берекетин алмагъа. Адам узакъ яшай. Нечик яшай узакъ? Берекетли яшаву бола адамны деп айта. 40 йыл яшаса, 50 йыл яшаса да. Аллагьу Таала аз яшавуну берекет салып къоя, къардашлар. Аз ризкъысына берекет салып къоя, къардашлар. Ризкъы гьалал болсун, берекетли болажакъ. Аз болсун, гьалал болсун, берекети артажакъ, иншааллагь. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Эгерден бусурманлар Аллагьдан къоркъса, Аллагьдан حق تقاته, мекенли къайдасында къоркъса, ёкъ ерден, من حيث لا يحتسب, Аллагьу Таала олагъа ризкъы чыгъаражакъ, ойлашмайгъан еринден ризкъы тёгюп къояжакъ деп айта Аллагьу Таала Къуран каламында. Ёкъ ерден. «طلب الحلال واجب على كل مسلم», – деп айта Имам Табари риваят этген гьадисде. Гьалалны талап этмек гьар бир бусурман адамны борчудур деп айта. Гьалал талап этмек. Гьарам булан оьсмек енгил, гьарам къазанмакъ да енгил, гьалалны къазанмакъ къыйындыр. Шону гьар ким бусурман борчудур, шону талап этмек деп айта. Ойлашайыкъ, къардашларым. Нече жан-жанывар бар гюнню тюбюнде, исси вакътиде, сувсап къайдасында ач турагъан. Аллагьу Таала тюгюлмю шолагъа ризкъы береген? Къышны къыраман авлакъда, агъачны ичинде турагъан нече жан-жанывар бар экен? Топуракъ тюпде гиреген нече хомурсгъаны алайыкъ, Аллагь тюгюлмю шогъар ризкъы береген? Шо ойлашамы экен, шо къоркъамы экен, къайдан гелер экен магъа ризкъы деп айтып? Къоркъмасдыр. Сувну тюбюнде чабакълар, балыкълар ойлашамы экен? Эгерден адамланы таваккалы Аллагьу Таалагъа, шо жанланы таваккалы чакъы болгъан буса, Аллагьу Таала ёкъ ерден ризкъы берерди адамлагъа деп айтып. 40 тамурдан яшгъа, балагъа сют чыгъарагъан Аллагь тюгюлмю, къардашлар? Шо яш нечик ойлашсын? Яш ризкъы къайдан тапсын? Яш ризкъы табып боламы гиччи нарыста? Аллагьу Таала буюра, 40 тамурдан су аппакъ, таптаза, къангъа къошулмайгъан сют чыкъсын деп айтып. Ана да эмдире, яшны тойдура, ашата. Аллагь тюгюлмю бу затны этеген? Аллагьдан къайры затгъа аркъа таяп боламы бусурман? Болмас чы. قدر الأرزاق. Аллагьу Таала адамланы яратгъан заманда, шону арасында гиччи ананы къурсагъындагъы бала, 4 айлыкъ, шогъар Аллагьу Таала язадыр, малайиклеге буюрадыр: ризкъысын языгъыз. Ким не зат ашажакъ, нече ягъы ютгъум ютажакъ, нече бюртюк ашажакъ, нече капля сув ичежек. Ким болажакъ? Яхшы адаммы, яман адаммы? شقيا أو سعيدا, талайлымы, талайсызмы? Ва язадыр Аллагьу Таала къайда оьлежек шо адам. Бизин Разикъул Арзакъ Аллагьу Таала давным-давно, абадил абад, о замандан берли бизин тувмакълыгъыбыз, оьлмеклигибиз, яшав гьалыбыз, нечагъы ашажакъ, къазанажакъ, бар зат язылгъандыр, къардашларым. Шондан артыкъ бир ютгъум ютуп да болмай бирев де. Бир бюртюк ашап да болмай бирев де. Валлагьи, биллагьи, таллагьи. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. Эгер де Аллагьу Таала халкъгъа булай яйып къойгъаны буса, деп айта, ризкъыны ер юзюнде, сюйгенигизни этигиз, барып алыгъыз, нечагъы акъча сюесиз алыгъыз, барып, бар да ризкъыны жыйыгъыз оьзюгюзге деп айтып къойгъаны буса, деп айта. لبغوا في الأرض. Нече де яман болажакъ эди ер юзюнде бардак, деп айта. Бирев биревню таптар эди, оьлтюрер эди. ولكن Аллагьу Таала ينزل بقدر ما يشاء. Аллагьу Таала гьар кимге тийишли къайдасын, къадарын берди, деп айта. Мундан гьикмат недир? Алимлер айта: وتكون حكمة, мунда бир уллу гьикмат бардыр, من تقدير الأرزاق, ризкъыланы тюз пайламакълыкъда, هي امتحان الناس بها. Бу бир экзамендир адамлагъа, деп айта. Аллагьу Таала этген къадаргъа чыдармы экен, чыдамасмы экен? درجة الإيمان, бу адамны иманын тергейген затдыр, деп айта. والصبر, бу ерде Аллагьу Таала иманын да, сабырлыгъын да тергейдир. Аллагь магъа шуну берди, альгьамдулиллагь. Мен шугъар разимен деп айтып тураммы, турмаймы? وبشر الصابرين. Эс тапдыр, сююнч бер сабырлыкъ этгенлеге. Ахыратында жыйылып турадыр олагъа, деп айта. Бир валини, устаз гишини хабарын эсгерейим. Рухул Баян китапларда язагъан. Бир вали болгъан, алим гиши болгъан, абид, даим Аллагьгъа къуллукъ этип тура болгъан бу устаз, деп айта. Гюнлени бир гюнюнде бу къол гётере. Къардашлар, мен айтып гетдим, гьалал ризкъысы бар адамны дуасына жавап бериле. Гьарам ашагъан адамгъа дуасына жавап ёкъ, нечакъы къол гётерип тилесе де, деп айта. Бу буса уллу алим гиши, сакълангъан гьарамдан да, къол гётерип бу Аллагьгъа тилей: يا أرحم الراحمين, я бер де магъа шу дюньяны байлыгъын, деп айтып тилей къол гётерип. Къыйынлы вакътисинде. Бугъар Аллагьу Таала дуасына жавап берип, юхлама ятгъанда тюш гёре. Бир уллу байлыкъ, буну алып гелип малайиклер, деп айта, ястыкъ бойлугъуну тюбюне сала. Эртен тура, тургъан заманда къарай, гертиден де шо байлыкъ бойлугъуну тюбюнде. Китапларда, алимлени китапларында язылгъан хабар. Бойлугъуну тюбюнде, вагь, альгьамдулиллагь, деп бу ойлаша. Не яхшыдыр деп, гьали мен бу чыкъгъан масъала, проблемамны решать этежекмен деп айта. Заман гете, экинчи гече юхлама ята, ятгъан заманда бу женнетни бав-бахчаларын гёре. Малайиклер муну айландыра о янгъа да, бу янгъа да. Бара, бир уллу къалагъа алып бара муну, деп айта. Къалагъа алып баргъан заманда малайиклеге сорай: бу не затдыр? Бу женнет бав. Кимникидир? Не арив затдыр, деп айта. Кимникидир? Сеники, деп айта. Шо женнет бавну тамында, деп айта, бир уллу тешик болгъан. Не арив болажакъ эди шу тешик болмагъан буса, деп айта. Не тешикдир о, деп айта. Сен Аллагьгъа къол гётерип тилединг байлыкъ, Аллагь да сагъа алып гелип малайиклерден йиберди, деп айта. Муна женнетге Аллагьу Таала женнетге жыйып турады сени сабырлыгъынгны да, сени ризкъынгны да, деп айта. Бу тез тура гётерип: я Аллагь, тилей, магъа тарыкъ тюгюл дюньяны байлыгъы. Шо женнетдеги шо къалалар болсун магъа. Шо бу дюньяны бир эсгик байлыгъы тарыкъ тюгюл, деп айтып, шулай бир ажайып хабар бар эди. الرزق رزقان, деп айта. Эки тюрлю бола ризкъы. رزق تطلبه, сен къыдырагъан ризкъы бола. Сен барып къыйналып, къаст этип аласан. ورزق يطلبك, сени къыдырагъаны да бола. Сени къыдырагъан ризкъы да бола. Аллагьу Таала, ёкъ, спонтанно деп айта орусчалай, берип къоягъан. Бирлери сен къыдырып алагъаны да бола, деп айта. Бири, экинчиси, сени къыдырагъаны сыйлыдыр, деп айта. Аллагьу Тааланы сыйлылыгъыдыр. Амма сен къыдырагъаны Аллагьу Тааланы адиллигидир, деп айта. Сен къыйналып, къаст этип аласан, мангалай теринг булан, бу Аллагьны адиллиги. Сагъа бир спонтанно гелип къалмакълыкъ, бу Аллагьу Тааланы фадлусу, деп айта, сыйлылыгъы сагъа берилген. Къардашларым, дагъы да тарихден бир уьлгю мисал, юреклеге тиеген. Бизин Расулуллагьны янывуруна токътагъан Абубакр Сыддыкъ болгъан. Ислам динни биринчи гюнюнден ахырына ерли дегенлей яшав гьалын Расулуллагьны къырыйында тургъан, динни якълагъан бай адам болгъан, бек бай адам болгъан. Бу сагьат санаса, алимлер айта, бу сагьат состояниясын санаса, бир миллиардер де артын тутуп болмайгъан кюйде олигарх болгъан шо замангъа. Бары да мал-матагьын дин учун харжлагъан, Расулуллагь учун харжлагъан. Мундан бир маъна, гьикмат алабыз: бай болмакъ сыйлы иш. Аллагь кимге де байлыкъны бермей. Башгъа ваазларда мен айтдым, эки гишиге гюллеме ярай: алим, илмусун яягъан алимге де, байлыкъ булан садагъа этеген, халкъны ругьландырагъан, динге къуват гийиреген байгъа да ярай гюллеме. Биринчи гьикмат: Абубакр Сыддыкъ бай болгъан. Бу бай, Абубакр Сыддыкъ, иманы болгъан, Расулуллагьны къатты тутгъан, динин, гьакъ динин, Аллагьу Тааланы калимасын. Шу байлыгъы булан динге ругь гийирген шу. Бары да затын Аллагь учун уьлеше Абубакр Сыддыкъ. Бу пакъырлыкъгъа тюше. Экинчи гьикмат — уьлешмеклик. Уьчюнчю гьикмат — пакъырлыкъ. Пакъырлыкъ да бек сыйлы зат. Пакъырлыкъгъа тюше. Хыйлы заман гете, ашама ашы болмай бу пакъыр Абубакр Сыддыкъны. Шонча бай адам. Тюнегюн бай эди, эртен туруп ярлы болуп къалды. Аллагь учун уьлешди бары да малын-матагьын. Бу ерде деп айта, Абубакр Сыддыкъгъа Расулуллагьны къырыйына олтуруп турагъанда, Жабрайыл малайик гелип: «يا رسول الله، يقرئك ربك بالسلام. Сагъа сени есинг Аллагьу Таала салам деп айтды. Аллагь сагъа салам деп айтды». Абубакргъа Аллагь салам бере. Абубакргъа сорай: «Я Абабакр, сен есингден разимисен? Сен разимисен сагъа этген къадаргъа есинг?» — деп айта. Не къадар? Аллагьу Таала байлыкъ да берди сагъа, харжлама ёл да берип, сагъа пакъырлыкъ берип къойду. «أنا راض, разимен, разимен, разимен», — деп айтды, Абубакр йылады деп айтды. «Озокъда, разимен, есим этген ишге рази болмаймы?» — деп айтды. Абубакрны буса мартабаты, даражасы женнетде гьисап-суалсыз. Абубакрны иманы буса дюньяда да ва бары да дюньяларда да бары да бусурманны иманындан артагъан имандыр. Хадижат бинту Хувайлид, Расулуллагьны биринчи къатыны, бай болду. Шонча малы-матагьы булангъы Хадижат болду. Аллагь учун дин ёлуна харжлады. Бу да пакъыр болуп къалды. Муну уллу аслу гьикматы: дюнья бир эсгик затдыр. Дюньядан биз бир зат да алмайбыз, дюньядан бир зат да алып гетмейбиз. Расулуллагь варис пай къоймады чы. Расулуллагь бай мал-матагь къоймады чы. Расулуллагь не затны къойду? Илмуну къойду, динни къойду. Шуну булан, дин булан машгъул болсагъыз, Аллагь ризкъы да бережек. Динсиз, ризкъы булан машгъул болсагъыз, Аллагь сизин дюньягъызны да, ахыратыгъызны да къыркъажакъ деп айтды. Гьали бир ажайып болгъан шиъру охуп къояйым, арапча. «ليس شرطا أن يكون الرزق مالا، قد يكون الرزق خلقا وجمالا». Шарт тюгюлдюр, шарт, не является условием, адамны кисеси толуп, мал-матагьы, акъчасы болмакъ — бу байлыкъ тюгюлдюр. قد يكون — байлыкъ дюрдюр сени арив къылыгъынг, асил къылыгъынг, келпетинг ва сени юрегинг асил буса, гьонадыр байлыкъ. قد يكون الرزق عقلا راجحا، زاده الحلم جمالا وكمالا. Дагъы да байлыкъ дюрдюр, уллу ризкъыдыр адамны гьакъылы мекенли токъташгъан буса. Ва адамны оьзюню бир йымышакъ хасияты да бар буса, гьонадыр адамгъа бир гёзеллик де, асиллик де уллу ризкъыдыр деп айта. قد يكون الرزق زوجا صالحا, сени герти мекенли къатынынг бар буса, ризкъыдыр. أو قرابات كراما وعيالا, ва сени янаврунгда токътагъан агъанг, ининг, къызардашынг, тухум-тайпанг бар буса, гьонадыр сагъа ризкъы да, гьонадыр сагъа байлыкъ да деп айта. قد يكون الرزق علما نافعا, билиминг бар буса, гьона байлыкъ. قد يكون الرزق أعمارا طوالا, ва дагъы да сени уллу мекенли аркъа таявунг бар буса ахыратда, гьона шодур сагъа ризкъы деп айта. ليس شرطا أن يكون الرزق مالا، كن قنوعا واحمد الله تعالى. Уллу ризкъ шарт тюгюлдюр, ризкъы киседе болмакъ. Бу бары да берген сагъа яшавунгдагъы бары да ризкъылар саялы, واحمد الله, Аллагьгъа шюкюр эт деп айтып эсгере шу шиъруда. Аллагьу Таала насип этсин гьалал ризкъы ювукъмагъа. Аллагь тавфикъ берсин. يا أرحم الراحمين, шу мангалай терибиз булан къазангъан зат булан Расулуллагьны ливаул гьамд байрагъыны тюбюнде токътап, къыямат гюн женнетлеге «مرحبا بكم، أهلا بكم, гиригиз женнетлеге» деп айтагъанлардан болма. والحمد لله رب العالمين.